तो आ पतन जब अतख़ा कमनर होले डंडी पाड़नर। आ डंडीन पाड़य। आ डंडी हूँ बलदन होले। होले ने अख़ओ ओन्टे की। ओए। ओए। हाँ? होले ने अख़ओ। तो आरिन मला में एखोर देहे तब। हाँ यो, ये अतख़ा एन्दरा कमई? चखना चिओन। ओए। चखना चिओन। तो चखना चिअनर होले एकासे डंडी पाड़नर? बलदन बाबू, एन्देर नना याद नना? ओन्टे की। नतगा भी हो, आ। हाँ, तो ओन्टे की टेंगोय। बार बार तो नकालो मला। मला तो टेंगोय तब मला बेस लग्गो तब नतगोन आद। ओए। डंडी टेंगोय तब मला। देख तो रतनी। होरमर मिलरा की पाड़ा। देख, वो डंडी पाड़ता, हाँ, तो आदि में एम्है बनिया रही के। काम करे सही, काम क्या हो गया? दाम देबा तब नी काम करबा तब। भागा, का कहबे? भागा, बारवे चली जा, भागा। काहे ली हाँ, तो भगवा के लेगा, भल तू नहीं रखा। बारवे चली जा, भगवा से लगे। लेगा तो हमरे बारवे चली लेगा। देबो कहीं, और बुढ़िया मन के जा, जा, ओन्टे सुरु नना। आखा एका। एकासे समधी मनो होले नू मल मनो। जाने। एम साथ से, माने, दे ना ने, उनसे का सिस्टर लोन का माने। बैली हिकदम, बैली। अड्डो खापो हाँ, तो बैली में इतका नू पाड़ा ची। अड्डो खापो हिकदम। अड्डो खापना ही हूँ डंडी री, अतख़ा चोखना ही हूँ डंडी री। हाँ? बेटा। और बैली में इतका हूँ डंडी री। तो हेवा हाते के हिया तो अब लागल ता। जल्दी निकिम सुरु नना। ओए, सुरु मा ननोर होले एकसन बनिया रई एम्है, एम्है मनो। हाँ? कैसे पेट भरी? तोहरा त तोड़ के फ्री खाबा, अरे हमरे भूलत कैसे? ए ले भो डंडी पाड़ता दा। जल्दी एकदम पाड़ा। डंडी भी ना बाद में। डंडी पाड़ोर तब अतख़ा चोखा चिओन। दाम खंडिल पाड़। तो ओना के मतलब होआ लगदर अतख़ा। आए रहते सीख। एघा माता गा के जाति बगारिन चित के नारिन पाड़ो। अक्कुन इया पाड़ा चिके। हट दिसी पाड़ता बस ना। मशीन हिंदा लोग पाड़ता बस ना। हिना लगदन औंगे मला पाड़ता दन। आयो लेके दुलारो बाबा लेके बाला अंगरो छोटे माजुरी जुमाय दे। तो छोटे नू बिंजकस कम तक रासी ना और दोबारा बिंजा दम। हो, ता अन्नेम जुन पाड़ा चिता। लो छोटे मा पते जुमाय। एन देसो तंग नानी हिकदन, अख़दन। अच्छा, औंगे तो पाड़ता लगदन। अख़दन नानी। अख़दन औंगे तो। लेकिन डंडी अख़दी अख़दी पाड़ता लगदन। अख़दन। तो? देसो तंग नानी हिकदन। हाँ, औंगे मला। एंग नत्ती सी भेटार दस जो मकोरदा। गांगो हिके, एंगदा हिके, दाना, दो, देसो हिके, एंग नत्ती। हिके दन का, एंगहै नहीं, रासनी हिके। अच्छा। और ओन्टा ती? दादा लेके ई बलारो भौजे लेके नी ई ठोरो मोके ए दिखी आयो दुरा ढापी लेल। सचे, एंग नत्ती हिके देसो। हाँ, तो बढ़िया वाला तो। गांगो एंगदा हिके। हाँ। अब पता ही तोरे आवा नहीं। हम कही के भेजा थे, एक एक बोतल दारू लेके आबा। आओ। दाय तबे नी जान लिए। तोहरे ले लेन का बा? हाँ, तोहरे तो ले। नहीं लान ली तबे। हमरे नहीं, तोहरे ले। होले का बा? अरे, हमरे तो नहीं, हमरे उसन भैया, हमरे को उसन दोस्ती नहीं तो हमरे के देबो नी करबा। और खियाए के भेजा देश के हल तो हमरे के जानी छुआ कैसे पोसो। सालगी। हाँ। सालगी घाघरा में। तल जानी नहीं मारी। अथी, घारी में खाई के। अच्छा, देबो नी करबा, लेबो नी करबा, तले कोठा सालगी नहीं कहती। घाघरा में रहेन। घाघरा में। दामाद थे। ओ, होले तो एक पानी नहीं हमन। एड़पा नू मल्लर, जिनता आरिम कानर बरनर? कानर बरनर। हो। कोठस के मल्ला से। कोठस के मल्ला। इंग भइयो बगर में हिकनर, एम दोसरा मइलदम सुकरू, सुकरू तांग भइयो सी तांगदासिन बेंजादम। ओ। ई सुकरू। जुनू, उहन बेंजकस काम तो मारा चा, खने और बेंजादम। अच्छा। ओ, तो बुंगई चा, होले एन्दे ननोम खने जुनू और बेंजादम और बिद्द के। अन्ने मरो ओसो। इकाली लाटी ए मुरु बेटा। इंद्रा। अतख़ा तो अबड़ी दाव अतख़ा मल्ला अन्ती पतड़ा नू। हो। हम चला तरा जा, अतर सदर ओन्दरे जा, तेकर केरा। नेला सनिचर इतवार लखो हाँ पाही बरओर, और तेकर तम्है तरा मामे खनर। तम्है तरा हन्नी माड़वा करे, आदो तरा एन्देरा, दीदी और हिकनर के एन्देरा। हन्ने उल्ला माड़वा हेके, मंगर उल्ला। और निंग्है संगियर निकिम डंडी मा पाड़ा। पाड़ा चि संगी, ने हो। पाड़ा चि। पाड़ा चि हम टेम पाड़ा गे, पाड़ा गे एन्देरा रे। इके लगे बगार ओन्द कहे माउर। हाँ, ता आंगे ये बात आंगे लेते उधर के बाद हम तब। हाँ। माले तेंदर का मनती जाल दिन भर कम भी, ई बात क्या होती? पतरा उ-, उ-, उगरा रोलना रे, और मारेंगना बगार हिकनर बेटा, एन्देर नानी। काल के नी नानी, एका उल्ला काले। एका उल्ला कालो। याद करो बाबा। कौन जरा इसी? दोना में है। अच्छा दिन रही तो गुड़ू मुठू एन्देर लेके मंज्जा केरा। जल्दी से जाए दे आता, एकासे। केंदर बेसे, एन्देर बेसे, कोणे में ओन्टा तिगड़ा ती बाचा, ओन्टे फूड़ी ती बाचा, एम फूड़ी ते दिम हिकदम, एम ओन्टे पागुसला दिम हिकदम, सुकरू, कांगड़ी बगार हिकनर, ई तिगड़ा ताही तो बालकूसिन बाले। बालकू सिद्धा साढ़ू। अच्छा। ओ, असल, हम बिचारे पान हरोन, इदिन ओन्दर सादा, ने। देगा, आई जो ते ओन्टे, ओन्टे किम डंडी। ओए। तांगा बट्टा पाड़िया जिनता। अच्छा, आवत है। देगा, और ओन्टा बट्टा। ना, ना, से नी। देगा नी। बहुत नहीं रहा, बस। इंदा कोहाँ बहिन, बेंजा नानोर अरा ओन्टे डंडी मा पाड़ो। बलदम बेंजा हाँ। एकासे बल्लो, होले एकासे बेंजा नानो। बड़ा जो बांगेला राजा का। इमन बहुत अभागा है नी। जो पायरो बनाए है तो नोसने गीत गाला रे पाते नड़े चाली। हेला तई सरो जानुनी। एहो ही के समधी, एहो ही के दामाद, बहिन दामाद ना है। हाँ, तो इमन तो फोरी करके गाला, तिगरा कर। तो एखन देखला, पतरा में जे पतई तोरे आहैं, शादी ले पतई तोरत हैं, और शादी में है कि दोना पतरी बनावे के आहे, और बड़ा सुंदर गीत गालैं, और सुन सुन के बहुत बढ़िया लगलक शादी गीत। औरो गावा कहली, लेकिन तब। तनी दोना दोनी पड़िए ना खे कह के नी गावे खोजत हैं। दोना दोनी रास्ता कहाँ है? लेकिन तो फिल्म भाई से न, मोर दीदी मन है का? नहीं, मोर आयो मन ना लगा। ए माँ, आयो मन दम। तो दीदिए वाला गीत गाए देते तभियो तो बढ़िया रहता। मनी गाबू। खचड़वा है हो। हम ना गाबू। मरदवा है खचड़वा।